Bèl bonjou tout moun. Jòdi-la, nou kay vwè kijan pou palé asi bonté-la adan lang Gwadloup. Alòs, pou yonn, ni plizyè léta pou di lè on moun ni bonté, kontèl janti, bon moun, plézab, dèbyen, valourab. Avè sa anba zòt, ou pé di konsa, ti gason-lasa pa pon janti davwa i ka tigonné larèstan a klas a-y. Lè ou gadé, on moun i janti, sé on bon jan moun. Aprézan, nou kay vwè kijan palé asi kontrè a-y, ki vé di movèzté-la. O prèmyé, lè on moun i plen movèzté an tjè a-y, tini on pil léta pou di, tankon karaken, méchan, méchansté, moudong, mové, movèzté, san tjè. Épi sé mo-lasa, ou pé di konsa, sitèlman sé moun-la méchansté, yo brilé kaz an mwen. O dézyèm, tini on non ba sé moun-la i méchansté, é sé Lisifè. Kontèl, ou sé on Lisifè. Konyéla,